Одун хаҥичэпул омось йоби эйрэйбэн шоромопул, промышлять титэл чугон, араньэт мургэгэ эйриэнуҥи. Йодол шубэжэл полбиэлгэн араньэлгэлэ тат чугонгэлэ тадинум. Йодолбэнпэҥин полбиэлпэгэн эгиэдин надоҥой, таҥ полбиэлпэ шурилэшоҥитэй лэбиэгэ улэгэлэ тат опилкэлэ. Пудожитэм тамун, кинтэк чугон шубэжэт кэлтэй. Чомолбэн чулги тамун одулпэгэ лэгулпэгэ тэгулпэги. Тамун на элэмэдуйбэн нодолэк, миэкэ эл эгиэтэйэк. Чомолбэнгэлэ тат эл минтэйэк. Одун хаҥичэпул йукэлэт тудэгэлэ чобинэлэ айинуҥа. Тамунҥин кисиэлгэн тат мэдьи йодолэк льэл, чомолбэн чобинэлэ айинул. Та йодолбэнпэ шалэ алодьэ чобинэлэ пэйжинуҥа чомолбэн монут мишеньҥин, йалмэштэ попыткэлэ. Тат кин ниҥго эйтэштэм, тамун пудотэй. Йодолгэ мидьи будиэ мэнмэдьил йодолбэнпэ мэнмэгэт хонуҥи мидьипэ будиэ. Мэнмэгэдин надоҥой атахун нойлэ чолҕайнудэ, мидьипэгэ эл чаҥдайнудэ. Тат мэдьи йодолэк нойлпэҥин чилэлэк тадинумлэ, омось кижодьэ мэнмэгэҥигэн монут, тамун омосьэ хаҥичэҥон кудэтэйэк. Одун хаҥичэпул эйэгэт омось айинудин кисиэнуҥи. Омось айинудин хамиэнум тат мэдьи йодолэк эйэгэт айинул. Чумут йодолбэнпэ эйэгэт айинуҥа, кин йукэн айитэм, тат кин ходо мишеньгэлэ эйтэштэм. Таҥ йэрэмэ читнэги 2 метрэлэк, йэрэмэ кисилпэгэн игэйэплэк улдиэнуҥа. Атахун шоромопул таҥ йэрэмэгэлэ игэйэгэн мойт йэжубэ титэ ушануҥа. Таҥ йодолбэн ходот мэнмэгэтэй таҥ йэрэмэ будиэн, нойлэ таҥ нугэнэ лэбиэгэ чолҕайнудэ. Тамун пудожитэм, кин ниҥго мэнмэгэтэй таҥ йэрэмэ будиэн. Ожи нодопул айинулгэлэ, тамунгэлэ одулпэ омось лэйдинуҥа. Тамунҥин одулпэ омось айинудин монут йодануҥи мэрэй боласэк йодолэ. Тат тамунҥин надоҥой пэшэл местэк нушэлэштин, тат читнэги йод эгэтэдин ожи нодопул мишеньпэги. Йодолбэнпэ таҥ боласпэгэлэ игэйэ йомгит пэшэйнуҥа таҥ ожи нодоҥин, йалмэштэ пэшэйнудэ. Кин тамунгэлэ эйтэтум, тамун пудожитэм. Йодолбэнпэ атахун тат атахунгэт ниҥгот йодануҥи. Тамунҥин надоҥотэй атахун койкильпэ игэйэпньэ. Йоданулбэнпэ таҥ койкильпэгэлэ титтэ нойлпэҥин ултиэнуҥа. Тасилэ шубэжэнуҥи иркин местэҥин. Кин титтэгэт киэйэн кэлтэй, тамун пудожитэм.